Buenas tardes, amigos y amigas. K'u x'elanik me xie put bak'intike, ta sk'an tzotz nopel me ta melel ja' yech chik'opojotik, me chik'opoj ta jk'optike. K'u cha'al ta español es que ja' modernidad. Pero much'u sok xokol sk'an xtal lo'ilajuk. Ak'o yal, komontas jp'el cha'p'el sk'op, ak'o spak xch'ut ba'i, tz'akal xtal lo'ilajuk. Ti k'ulejale ma' onox ay, bueno, oy ep tak'in ni ta xman ku'un li'. Bak'intik ti k'ulejale ja' sk'an a'ibel smelol k'u cha'al k'ulejal, k'u x'elan ta jnop li stalel kuxlejale. Lek oy che'e, te xuk jchi'iltaktik, k'uxi avo'onik? Li' ta jtambetik ta otro jkoj xtok ta jpastik li podcast li ta batz'i k'ope, ali Alo Me sbie. Avilojik xa onox, ali lok'esojkotik jun ali episodio xkaltik, ali ech' k'ak'ale. K'uxi avilik? Vo'onkotik ikilkotike ch'ab k'usi nox, k'usi chopol iyalik. Oy k'usitik lek, ali lek yilik. Lavie li' ta ora noxtok Margarita xuk Andrés. Ch'ab to kajvula'altik, pero taj kojoyik achke oy xa kajvula'altik. Ch'ab muk much'u xokol. Much'u sok xokol sk'an xtal lo'ilajuk. Ak'o yal, komontas jp'el cha'p'el sk'op, ak'o spak xch'ut ba'i, tz'akal xtal lo'ilajuk. K'u x'elan avo'onik, k'u x'elan lajol avo'onik lavie? Margarita. Okolaval, Viki. Vo'oni lek oyun, nichim no'ox ko'nton li' tsobolukutiki chijlo'ilaj yan velta. Pues jun no'ox ko'nton chka'i yu'un ti jcha'pastik yan velta podcast sbi Alo Me. Yu'un oy buch'u jchi'iltaktik bu nom oyemik, bu oyoxuk ta namal balamil, chabanuk me avo'ntonik, ich'ik me spatobil avo'ntonik. Ep buch'utik la sts'ibaon tal lo'il, lek no'ox la ya'ik, ti namal osil buch'u oyemik, batemik ta nom. Jun no'ox la yo'ntonik ya'ik, lek no'ox la ya'ik ti jlo'iltike. Bueno, atz'kitik k'usi me bu oyoxuke, pues ja' me jp'el cha'p'el ta jkomontastutik k'usi snopbenal jol ko'ntontutik li' tana to. Y porque k'ucha' chavalike, pues ep much'u la slo'il jutuk ta kaxlan k'op la slo'iltaik, ja' ep la slo'iltaik ta kaxlan k'ope, oy jlom la sts'ibaik slo'ilik, chalik ta kaxlan k'op ta comentarios ta Facebook, bueno, ta Facebook mas ep ibat kik ti lo'ile, mas ep ixanav jutuk. Y bueno, pues li' oyotik ta ach' noxtok ta yalel, ta slo'iltael, bueno, k'usi yatel ko'ontik, k'usi oy chkiltik chk'ot ta pasel, k'usi chk'ot ta nopel ta jparajetik lavi, porque vi jalijotik xa jutuk, k'usi, jayib xa u jelav xa lavi, komo chanib, bueno. Sk'oplal ox ta 15 k'ak'al o jun u spajeb jal, pero lavi chlaj xa jabil, porque ta jpastik grabar lavi pues slajebtik xa noviembre, o komo chlaj noviembre lavi yo' ta jpastik grabar li'i, bueno, 29, entonces ta diciembre chlok' nan ti lo'il li'i pues. Nopol xa, po'ot xa ti ach' jabile. Pues talel ti jsa' jve'eltike, te no'ox xijmak ti yalel muyelukutik bu chij'abtej, bu ti oyukutik, ech'un mu xijxokob, mu k'u cha'al k'ot ono'ox sk'ak'alil, ja' sk'ak'alil li'e. Pero lo'ilajkotik jutuk k'usi oy laj apasik, laj avabtelanik lavi k'ak'al ech' tale, bu oy la'ayik, bu laxanavik. Vo'on volje cha'je te akak' jp'el cha'p'el lo'il chuk tsebetik keremetik buch'u ch'abtejik sventa activismo lingüístico digital, yu'un tsebetik keremetik buch'u sna' xk'opojik ta lenguas mayas. Oy jk'opojeletik ta ch'ol, tojolabal, tseltal, mi xuk batz'i k'op, jchi'iltak ti xkaltik, te chchanik, bueno, te chchanik batel k'u x'elan xu' spasik abtelal sventa yu'un spukbetik slo'il, stsatsal jk'optik ta, pues k'ucha' xkaltik ta kaxlan k'op, medios digitales o xuk redes sociales, ja' ko'ol k'ucha' jutuk chijpastik li' tana to. Ja' no'ox yu'un tsebetik keremetike ja' to chlikik ta sjam batel sbeik xkaltik. O vokol ch'ay k'exlal yu'unik, bak'intike este komo k'usi tslo'ilta ikono o k'usi oy este chalikono. Pero na' me avilik osi por k'o lavi axto lok' jun concurso skuenta TikTok. Y oy xa pues jayvo' jchi'iltaktik kerem tsebetik y yak' sk'opik y yak' yabtelik ta spasel ta tal baile mo. Entonces porke bak'intik pues ch'abal to'ox va' yech ti vo'ne. Jech porke jech la yalik tsebetik keremetik te o va' bu avak' lo'ile. Este te ta mochbikil sventa la yik'un a Rising Voices. Sventa yu'un activismo lingüístico digital. Te o la yal snopbenal yo'ntonik ti tseb keremetike, k'u cha'al chaval yu'un este TikTok la spasike, oy la buch'u jchi'iltaktik xkaltik likemik jnaklejetik te ta jujun paraje, te o mu jna' me mol me'eletik, me yijil antsetik, yijil viniketik. Este oy la tsots chalbik, este pues abtejan, k'usitik chapas le'e, mu lekuk cha'ik. Entonces chalik oy pues oy lek yutsil yo'nton te jpuktik jk'optik ta redes sociales. Oy jchi'iltaktik mu lekuk xa'ik, oy k'ux ka'itutik k'usi chal ti slo'ilike, pero jech cha'al xkalbe, pues mu xak'ubtas avo'ntonik, mu stalel o ti kuxlejale, mu'yuk buch'u jun no'ox yo'nton chch'am ti lo'ile, oy lek cha'ik, oy mu lekuk cha'ik. Ja' jech jtaleltik, jkuxlejal ku'untik ta sba balamile. Ma ja' yu'un k'usi chkalbetik ti kerem tsebetike buch'u ch-abtejik xa ja' jech ta spukik lo'il ti jbats'i k'optik, bats'il k'op ta redes sociales. Mu xchibajuk yo'ntonik, xkale. Otik k'usi, Andrés, vo'ot ep xa nopenot, ja' kasi ja' xa chavabtelan o. K'usitik albilot ti tsots no'ox ya'eluk? K'usi yulo ta ajolabil, porke ja', bueno, la jpas entrevistar, Viki, jech, una cosa igual to'ox este komo, pero ja' la vijabile pero ch'ayke komo oy k'al ti jina, porke ja' otik k'al jpas ti grabar isbat, pero k'usi slo'ilale ja' oy laj jnupan jayvo' jchi'iltaktik ta ta Tuxta, bueno, ta Tuxtatik mas laj jnupan jayvo' jchi'iltaktik, te o ta jtsak karo, chisut tal ta jna. Laj yalbikon: Me vo'ot Andrés? xi. Este vo'on, xkute. Este ja' nakalot ta Chikinibalvo'? Ja', ja' nakal ta Chikinibal. A lek bi, xavojtikin, xi, oy este jun tseb, xi, este jun Victoria Vásquez sbi, y solel laj ka'ibetik slo'ile porke laj yal k'u x-elan to'ox chich'ik ta muk' vo'ne este jme' jtotik li ts'unbal, li chonbolometik, li te'etik, skotole. Y este y muk' bu yech to'ox ka'i, ja' to yech vakil ta Facebook mo. Entonces komo ke bak'intik k'al chilo'ilaj ta jk'optike mas ep jchi'iltaktik chk'ot ta yo'onik k'usi snopbenal ta xkaltik o k'usi yatel ti ko'ontik ta jk'optike, k'alal jk'op ta xkaltike. Mas chk'ot ta yo'onik ti jchi'iltaktike mo. Y komo bak'intik k'u cha'al laj yalbeikone, es ke ch'abal much'u tslo'ilta k'uxi ta ich'el ta muk' li te'etike, li chonbolometike. Y bak'intik k'u cha'al laj yal Viki ti na'oj ta entrevista, pues ta xalbot yan, bueno, pero k'usi kom ta jol, bak'intik ja' chkich' ta muk', a bueno, ja' lek sba li te', chkil i chkich' ech'el ta jna mo. Entonces y muk' bu ta jak'be jbatik me ta melel oy ali me chch'i ta jlumaltik te' le'e o yech no'ox chkich'tik ech'el mo. Y komo ke la slo'ilta mo jutik, pues kon este xinopon komo bak'intike pues tsk'an tambel xcholel yan lo'il ta jk'optik. Yu'un ta melel k'alal li lo'il, yatel ko'ontik, li k'usi ta jcholtik ta alel o k'usi ta jtoytike, ti k'alal ta jk'optik chlok' ta alele, mas bak'intik mas li jchi'iltaktik much'u chk'opoj jk'optik uke. Mas sujem ya'el chk'ot ta yo'onik mo. K'uxi chanop, Viki, yo' to yal Andrés, k'alal avi tana to, oy xa xtal k'inetik sventa chalik, chkaltutik te ta Huixtane, ch-ayan Niño Dios. Ch-ayan, mas ke ch-ayan Niño. Ch-ayan Niño. Avi komo ep me k'usi tstunesik, bueno, te ta komunidad tstunesik pe jutuk, mu'yuk ep. Pe k'usi, a k'alal chlok'esik tal, chich'ik tal li' ta Jobele, o ep k'usi tstunesik, chixtanik, k'usi van tsots sk'oplal chkaltik sventa yu'un ali va' k'alal ta jlok'estik k'usitik. Mu jna' k'usi sbi, ech'etik o avi k'usi, tsonte'etik. K'usi este ch-ayan xa Niño ika. Ep ta tos stamoj k'usi chalik, la' oy lek o chopol, xkaltike. K'usi une, le' vo'ne ono'ox ta muk' xtune, vo'ne ono'ox xkaltik, y li me'el moletik xkaltike sna'ojik, sna' sp'iselik. Li k'u to'ox yepal stunike. Mu'yuk chich'ik skotol, mu'yuk slok'esik skotol xkaltik ta te'etike yo' tey to chkol o jujun jabile. Pe k'usi lavi une ja' xa li toj epotik une, toj epotik xa ta sba balamil. Y o toj chjelav jk'obtik bak'intik ta slok'esel li ch'ul te'etik xkaltik, ch'ul nichimetik xkaltik ta te'etike. Y ma'uk no'ox taj une, chlaj xa noxtok li vitsetik, li te'etik xkaltike. Bueno, jutuk xa ta jtatik ta stael un. K'usi ali chlaj o kaltik, chlaj kaltik sna li te'etik, ech'etik, k'utik xkaltike. Cha'al spojomal te'etike. Cha'al me chlajik ta kolem k'ok' o jamaltik chkom. O xa ts'etum, ts'etum spas buch'u chnichomi. Ch'abal yatel ko'ontik ta sk'elel, ta ak'bel sts'unbal no. Chjutem li yavil xkaltik une. Ja' xa ivokolta une. Ja' sk'an k'elel xkaltik k'usi stak' pasel une, ma' bueno stak' xkalbetik xkaltik yajval balamil. Muxa tune, muxa pas yech chak le'e, muxa atun la te'. Muxa tz'et la te'. Ch'abal. Xkaltik une, ja' nox nitbil p'isbil k'usi ta p'isbil ti stunesele. Ja' nox li k'u cha'al vo'ne moletik, me'el moletike. Li k'u cha'al kuch ech' lavi stambe ta chib semana nan o me muyemik xa nan ta lomuk li ta ak'ol balamil xkaltik. Soktometike mo. Ep ta chop chmuyik tale. Ali vo'ne stamojbeike, oy to li ech' staik une. Pero ma xa nom chbatik ja' li jujun jabil un. Ja' li, y ep ta tos, ep ta koj xkaltik k'usi sk'opilal une. Le'ik une, chopil li sa' ech'etik, kuch ech'etik une, sk'an xkaltik ta snopik ta xules ta sjolik ali k'u yepal stak' ich'el, o jayvo' xbatik. Ali ta smelolal xkaltik k'u cha'al vo'ne ono'ox une, oy me'el moletik xkaltik, na'bilik oy sp'ijilalik. Ja' chalik ta mantal xkaltik li much'u ach' kuch ech'etike. Ja' chopol k'alal oy ach' xkaltik ch'ieletik, yech ano'ox ta tajimol chbatik une. Ja' chopol taje. Xchi'uk li li' to une, ja' li chlaj xa ta jte'etik une, mu xa'ox tael mas une. Ep ta tos li k'op xkaltike. Buy jotukal stak' abtelanel, ep buy ta abtelanel xkaltik. Y bak'intik pues muk' ta xyul ta joltik bak'intik. Pues ep ta jsa' ech'e porque ep chtun ku'un o ep k'usi ta, o bak'intik oy ali te'etik, ah bueno, chbat. K'an jamatik chkom li' porque bak'intik oy snopenal li como que jel snopenal jutuk, ¿mo? Bak'intike como que nopem to xa'ik ta te' chkaltike, ¿mo? Ta te'etike bak'intik nopem to ske'etik, oy skevual ti te'e, pero bak'intik como ta snopenal, ah bueno. Ta jk'an, yul ta jolbon, oy jayvo' xi li ta nakle te: ah bueno, mu jk'an te'etike porque ta jk'an sak jaman jti'nae, o mu jk'an li' to porque tsmak osil li te'etike. O yo te yan xp'aj yanal y abtel tsk'an lok'esbel yanal, ta ch'aybel yanal y ta jk'an jti'nae sak jaman jti'nae. Es que jelem xa jkuxlejaltike, junto oy bak'intike chijch'ay xa batel ti jkuxlejaltike. Como ja' chkiltik k'u x'elan avi muk' ta jteklumetik, este, sk'an jun avi xch'ululet este piso chak'beik ti sna, muxa sk'an. K'u cha'al ta español, es que ja' modernidad. Pero chkiltik xa na jk'ulejetik, chavil snaik jk'ulejetik ta yut te'etik, yepal ste'ik, snichimik k'utik. Ja' uk un ti o'kutike ta yolon te'etik snaik k'utik, buch'u sna'oj jchi'iltaktik oyemik ch-abtejik ta norte chilik k'u x'elan yutsikil naetik ta yut a'maltik, ta yut te'etik, ta yut, ja' vo'okutike muxa jk'antik ti te'etike. Pe oy stu un. K'elavil k'u cha'al li' oy une, oy jtz'unoj este bochje, tulan, sakil tulan, tsajal tulan, tilil ech'. Pe chtal nini mutetik un, chtal pepenetik un, ep k'usitik chtal sk'upinik uke, ma' a tsk'an ta jnoptik ti ma'uk no'ox me kuxulukutik ta sba banamil o'kutik une. Ch'ay xa me ti ko'ntontik ti vo'nene, ko'ol xchi'inoj jbatik xchi'uk ti chonbolometike, ko'ol, mu'yuk buch'u mas ech'em skuxlejal. Pe k'u cha'al chaval Andrés, och xa ti ko'ntontik, ti joltik, ti jkuxlejaltik ti modernidad chalike. Ti k'an ak'el cemento skotol xi tu, porque muxa jk'an jtek' ach'el. Es que tampoco ta xu' ta, pe muk' ta jnoptik xa ti stojol un ti chonbolometike. Muxa jnoptik un bu chkuxik, bu chvayik, bu sta snini ve'elik, bu ste yuch' vo'ik, te sts'am sba ta k'utike. Ajá, porque jel snopbenal jutuk k'u cha chaval bak'intike. Ta snopbenal xkilbon y ja' mo snop ta xkabon k'u cha bak'intike. Chkaltik ti k'ulejale ja' ti muxa jtek'tik ti ach'ele, ti muxa jtek'tik ti lume, ti jnatikuke yu'un sak jamanuk, ich' lok' k'usi oy ta spat xokon xmakvan, ¿mo? Y ja' k'ulejal ta jsatik bak'intik. K'u cha chaval li, que bueno, bak'intik ti k'u ak'a mi oyuk ti stojol ti tak'in k'u atutik, pero bak'intike ti snopbenale chij-och jutuk, ¿mo? Porque chaval, ah bueno, oy mol jk'ulejetik, pero bak'intik mas nakalik ta yolon te'tik, ¿mo? Y bak'intik pues ma'uk no'ox nan k'ulej ta tak'in, bak'intike k'ulej ta snopben ti sjol yo'onik, k'uxi x'elan ta sk'an ti skuxlejalik, porque bak'intik ti k'ulejale ma'uk no'ox, ay bueno, oy ep tak'in y ta xman ku'un li'. Bak'intik ti k'ulejale ja' tsk'an a veces mero k'u cha k'ulejal, k'uxi x'elan ta jnop li stalel jkuxlejale. Y xchi'uk xtok k'usi x'elan ta jk'an li jkuxlejale bak'intik. Pero ma' k'u cha'al li k'ot xtok ta Tuxta ti ech'em tal jabil, ti ech'em nan jabil, xchibajab k'ora. Ti tsk'an ox tspasik xtok jun puente xtok ta, bueno, es que iyal ti presidente municipal, k'ate, ah bueno, es que es la modernidad, xchi. Pero bak'intik desarrollo, sí es que nadie va a detener el desarrollo y la modernidad, pero k'usi, pero k'u chka'betik smelol, porque bak'intike chkaltike, pues ja' ta jpastik skotol k'usi stak' manel, k'usi stak' pasele. Y muk' ta jnoptik xa k'usi chk'ot o ta pasel tz'akal, k'u ta jta o jvokoltik tz'akal, porque bak'intik ay toj mas xa k'ak'al o bak'intike to ch'asto to j'ech'asik o toj mas xa us, toj mas xa xenen, y bak'intike pues ti snopbenal pues k'an joyp'inbel jutuk to ya'el mo. Mu jna' me oy ya, bueno te ta Sinakanten sikil to osil van jutuk. Jsep, xcha'sep li' xtale mas ta yolontike nopoj xa batel k'ixin osile, jelel xa. Pe li' xkaltik bu nakal yu'untutik li' ta Chamula, ta Wistan, te ti Wistan xkaltike, pues sikil osil to ox. Pero oy xa chtal avi nini k'ox usetik sventa k'ixin balamil li' xa chmutal une, jel xa un, k'ixinaj xa ti osile. K'u cha'al oy chalik a, pe muk' sta, ta ono'ox chijcham bat ti jkotoltik. Pe ma'uk jech un. Sve'elotik lukum, xi. Sve'elotik lukum, xi, jech a un, ta ono'ox sk'ot k'ak'aletik ora chijk'ataj ti sve'el lukume. Pe oy to ep unin ololetik, j'ach' ch'ieletik, sk'an ta jnoptik, ta jk'eltik ti yaxaltike, ti te'etike. Xu' jtunestik, mu xkaltik mu me jtunestik, pero k'usi tsk'an p'isel. K'an nopen a jnoptik k'u yepal ta jtunestik, pe mu me kixtolantike, chno'ox kixtolantik ti te'etike, ti yaxaleltike. Ja', bueno, ja' chkal wo'ne. Xi noxtok, k'usi, David, toj mas a noxtok ke ja' k'u cha'al ali much'u oy to xkaltik oy yosil, mol te'tik, oy k'usi cha'ik, no sé qué cha'ik ta chonel, bueno. Slok'es skotol li te', t'anal ya chikta. Ja' noxtok lavi a, o me yantik o much'u ali muk'tik k'usi empresa ti xkaltik ta smanike. Jocha' o noxtok smelol taje, mas a chopol ta spoj kaltik balamiltik o xilbajin balamiltik. Cha'al balamil ma chaval une, ma'uk no'ox me li lum, li osil chaval une. Ep ta ep k'usitik tey nitil tzakal k'u cha'al chombolometik, k'usitik oy yan ta sba balamil, ali ch'ul balamiletik o yajval balamiletik no chaval june. Oy ja' chch'ay likel ta jok une. Y tzokvan li k'alal o much'u xti yan, ma'uk nopen k'u cha'al jnopentik wo'otik ta k'u cha'al jchi'iltik, jchi'il jbatik kaltik o batz'i k chano xkaltike, much'u xtal me oy yan o xa o. Oy jocha' o snopele, mu xa'ibe smelol xkaltik k'u x'elan ta jk'eltik, ta xkich'tik ta muk' li osil balamil xkaltik. Ilaj chkal ti jnopilan k'u cha'al chaval li Biki, chkalbe kajchanuntak, mi xana'ik k'u yu'un tsots sk'oplal ti jk'opontik, k'opojukutik ti jbatz'i k'optike, mu jch'aytik ti jk'optike? K'u yu'un ti ajvalil mu xak'be, mu xich' ta muk', skuyet chich' ta muk' ti jk'optike, ti jtalel jkuxlejaltike, ti alel no'oxe. Pe alel no'oxe porque ta yutil yo'ntone jna'ojtik ti ma'uk jeche, ma'uk sventaukutik o mu k'usi jtutik chalike. K'usie, ja' ech un chkalbe kajchanuntake, este, ti k'opetike ma'uk no'ox chk'opoj stukik, ti batz'i k'opetike muyuk bu chk'opoj stukik. Buch'u sk'oponike o chijk'opojtike o vo'kutik. K'usi june, k'alal avi ti jtentik komel jlumaltik, ti jtentik komel jk'optike, a' xa me chtal un ti k'u cha'al chaval li muk'ta empresatik, ajvaliletik stan me. Sk'an ch-och tal cha'ik, sk'an xtal spoj ti osile. Ja' ch-och tal chkaltik ta kaxlan k'op, extractivismo, este, empresas mineras. Ch-ochik tal sk'an un, ja' me ja' tsk'an ti ajvalilike, ti jk'ulejetike, ta ke xijlok' bat te jlumaltike, ta ke jtentik komel ti, este, jujun komunidad, jujun paraje, yu'un me jamal sbe ch-ochik un, chba slok'esik k'usi ti sk'an yo'ntonike. Ja' ech me chismilukutik un, ja' ech xch'ay bat te jkuxlejaltik ech un. Oy me stsatsal ti k'u cha'al nitilukutik, ti jk'opojelukutik ti bats'i k'op nitil ta balamil, ti osiletik, ti yaxaletik, ti te'etik, ti skotol chombolometik. Ja' tsots sk'an, ja' te nitajtikutik un jech k'u cha'al jun jolob te o sts'otoj sba snail. Ja' me xchi jkuxlejaltik ti wo'kutik chijk'opojtik ti bats'i k'op xchu'uk ti te o nakalukutik ta yut te'tik ta xchu'uk chombolometik k'utik sk'an mu buch'u ach' ch'ielukutik jna'tik ti tsots ti chijbat ba jsa'tik kabteltik jech k'u cha'al wo'kutike jna'ojtik. Mu xa te skotol k'ak'al nakalukutik ta jkomunidadtik k'utik, chijlok', chijbat. Pe a' mu xch'ay ko'ntontik un, chijsutik tal, chijbat te jk'elilantike. Jech oy laj ka'i jun documental, este, laj kiltik yo' okote te o. Mu jna' k'u sbi, orita ch'ay sbi ti ko'nton ti documentale, película, pero ja' te ta zona chol. Y ech ti jun jtotik mol vinik xkaltike, laj yalbe ti skereme: K'el avil, me mu xa xak'el avi chobtiki, me mu xa xtal avel avi to, este, chabatilan, y me puro ja' no avabtel chabat ta nome, xtal me spojbukutik ti kosiltiki, muyuk xa me buch'u tsk'el un, o'oni chicham xa me. O'oxuk me, o'ot me keremote, o'ot me chak'el un. Ech un ja' tsots sk'oplal k'u cha'al ti totil me'eletik ti sk'uxubinik to'ox te yo'nton ti yosilike, ti ste'ike k'utike, ja'uk ta na kerem tsebukutike na, te xa laj jtentik jutuk ti ko'ntontik o xa mu jk'antik, pero o tsots stsatsal xkaltik ti mu jtentik komel ti jbats'i k'optike, mu jk'eltik ti jbats'i k'optike y jk'eltik ti kosiltike, ti te'etike. Ja' te nitil tsakal ti jkuxlejaltike, ti jtalel jkuxlejaltike. Bak'intik chkil, bueno, chkal ta xkil, porque bak'intik ta jkuxlejaltik, bak'intik chal vo'ot lok'emotik, chi'abtejotik ma'uk ta jparajetik y chilok'otik bak'intike. Como que mu xa jch'akbetik sk'ak'alil ta yojtikinel ti kosilaltike, ta yabtelanel ti kosilaltike. Y bak'intike como que a mano es que mas vokol ya'el, o bak'intike nop xa xka'itik li'i o mas ja' chibat ti li'i. Y bak'intike muk' bu ta jak' jbatik me ta melel. K'usi, k'u yu'un ti tsots sk'oplal ti ta yich'el ta muk' ti osil, porque li ich'el ta muk' ti osile ma' no'ox ja' ta jk'uxubin, ta jts'un ti te'e, sino que ta sk'an k'usi stak' jpas o ta ta sa' o jve'el, ta sa' o jkuxlejal bak'intik. K'a mas chka'i, bueno, pues stak' xa jman o stak' xa ba kich' tal o stak' xa tojech'el li'i. Y bak'in ta melele chkaltik, a pues tsots sk'oplal ta ich'el ti osil, ti balamile y mu jts'et, porque ma' no'ox bak'in ta sts'etel ti te'e, sino que ta skuxletael ti osil balamile, y skuxletaele pues ja' ta yabtelanel, ta sts'unel ti k'u sts'unele, me te', me ixim, me chenek'. Y bak'in ta sts'unel ti ixim, ti chenek', jelbetik snopbenal jutuk. K'usi yelan ta xkak'intatik, k'usi yelan ta jk'eltik ti k'usi ta jts'untike, bak'intik, a bueno. A pues chibat ta veterinaria, ba jman tal ti spoxil yo' mu xa xch'i, mu xa xlok' o ti ts'i'lele. Y bak'intike mu xa bu ta jnoptik ya'el, mo, entonces como que naka ta jsa'tik k'usi sujem xae. Y muk' ta jsa'tik k'usi, ma'uk ta jak'betik k'usi ti leke, sino que ta jsa'tik k'usi li sujeme. K'usi li jutuk abtel tsk'ane, k'usi li yalem chlok'e. K'u yu'un ti k'usi ti jutuk tsmak k'ak'ale. K'usi anil abtel xkaltike. Muyuk mas chijlub yu'un ti spasele. Ya pues mu stak' xkaltik mu xa tunesik o mu xa pasik buch'u ch'abtejik ta chomtik, ti yut balamil, tsots me jna'ojtik, pe k'usi nixtoke. Bueno, mu jna' vo'oxuke k'uxel, bueno. Vo'oni mas xa me'elun, mas xa yijun xkaltik. Laj to kil k'alal muyuk to mas chich' tunesel este insecticida, herbicida ta yut chobtike, fertilizante k'utike. Avi oy to'ox xch'i este, bueno, te ta Huixtán xkalbetutik chuchetik, avi k'u cha'al este, pero oy sbi june sboran tuluk', sboran kots, pero xch'i ta yolon te'etik. Yolon te'etik, no, yolon tojetik. Pe oy jchop chuch te chlok' ta yut chobtik, yorail chobtike. Lek to'ox ti jti'tutik un, pero muyuk xa un, laj xa un, muyuk xa bu ta tael un, xtub batel un. A, bak'intike chal, es que sok xa li balamile, ma'uk chal ti vo'ne, ma'uk nan isok stuk, pero ma' sok ti balamile, sok ti ja' sok ti jnakleje, la sok ti balamile. Porque bak'intike li balamile chnop xa'i ti naka fertilizante y naka pox chavak'be skotol yo' lek chlok' o ti avixime. Jna'oj to ti jmuk'ta me' laj yalbon k'alal kuxul to'oxe. Es que ti vo'ne k'al yul ti fertilizante, xi. K'al sba iyalbikon, ayik este licenciadoetik, xi, este iyalbonkotik ti ak'o jtsakkotik ti corcholata, ti smak ti preskoe, xi. Ta jp'iskotik k'ox me chavak'be une, xi. K'a malav jpot chomtik y ja' ta sp'isol, ch'uj la ta ak'bel, xi. Y k'al yech ijpaskotik ta sba jabil to, xi, li ixime muk'tik iyak' ta moj, xi. Pero lavie sok xa ti osil balamile, xi. Ak'o me ajob be yepal, xi to e, mu xa xak' k'u cha'al ti ta. Pero bak'intike, porque bak'intike es que ti me muk' yak' k'usi, snopbenal ti me muk' yak' achobe es que muk' manabun spoxil. Pero bak'intike ma'uk ta jnoptik k'u yu'un, k'uxi elan stak' jelel o. Ma'uk cha'al baj likel vanema, ma'uk chkaltik mu xa xatunik li'i. Mu xa pasik li'i, sino que y mu stak' xkaltik porque jujuntal jnopbentik, jujuntal jkuxlejaltik. K'usi stak' lo'ilta ti no'ox yo' ka'julantik o jutuk li k'u ta jpastike, pues ja' ti ak'o pues, ak'o jcha'noptik ya'el jutebuk o ak'o k'otuk ta ko'ontik jutuk ti tsots sk'oplal ta nopel, ta k'elel k'usi lek, k'usi chopol ta jpastik, k'usi chopol, lek ta xkabtelantik ta stojol ti osil balamil, ta stojol ti jnaklomalotik li' ta osil balamile, mo. Ep ep ta tos cha'al vo'otik xkaltik tse'emotik to, ja' to nan chkilbetik smelol k'utik x'elan abtel, yan k'utike tsots melol, te oyotik to xkaltik ta jlumaltik. Ak'o me xilok'otik, ba jchantik vun, nom xibatik, stak' xanavotik ta xkojtikintik balamiletik, yan balamiletik. Ja' no'ox mu jch'ay ta ko'ontik xkaltik li jlumaltik une, sutkotik, laj k'eltik li jbalamiltik xkaltike, laj jts'untik, laj jchanbetik sbi k'uxi elan ta jk'optik, oy ep ta jmoj k'usi oy ta jk'optik xkaltik stak' chanele. Mech bilek a'uk, mu xa me jna'betik skotol sbi ti te'etike, ti momoletike k'utike. Oy bak'intik lom chi', es que mu jna' ti k'uxi elan ta alel ta jk'optike, ch'abal ta jk'optike, xi. A pero batan, pero bak'intike ja' no'ox mu xa bu ta xka'itik k'uxi elan chk'opoj ti jparajetike. Mu xa bu chka'itik k'uxi elan chk'opoj ti jlumaltike bak'intike. A pues que te laj yak'bikon, ta sk'anbikon ta jelub ta sk'op, ta sk'an pas jun traducción. Y vokol porque ch'abal li ta jk'optik chak li'i, muk' bu yech ta jk'optik cheke. A pero bak'intike me labat ta paraje, te sna'ox ek k'uxi elan chalik, sna'ox ek k'uxi elan tslo'iltaik. Y tsots k'oblal ak'o me xilok'ot ta jparajetik k'uxan chalbike, tsots k'oblal chisutotik. Yo' ti jkuxlejaltike, ti jnopentike mu xnamaj ech'el, porque ma' uno'ox chnamaj ti jbek'taltik k'al chilok'otik ech'el ta paraje, chnamaj ech'el ti jch'uleltike, chnamaj ech'el ti jnopentike. Chnamaj ech'el k'uxi alan ta jk'eltik ti osil balamil, sil k'ak'alemo. Bak'intik chkiltik ti jlom jchi'iltak ti k'ot sjelun ta sk'optik, es que mokol ta jelun, ta sjelun, mu jna'tik k'uxi alan ta alel. Es que muk' bu yech ta jk'optik, muk' bu yech ta jkuxlejaltik. Y bak'intike ma'ok nan ti mu jna'tik, a' skoj ti bak'intik chilok'ot ta jparajetik y jutuk xa chisutotik ech'elemo. Bueno, pues abats'i ep xa k'usi laj jlo'iltatik y laj ba tup ti jk'ok' chkile, Margarita. Pues mu xlaj ti lo'ile, stak' xibatik ok'om cha'ej ech'el, stak' ech'el to, pero na' k'usi oy to, yo' jmaktik cha jutuk ti jlo'iltike, k'usi oy yatel avo'onik o k'usi oy chavalbik ti jchi'iltaktik ti tsk'elik o cha'ik ti podcast Alo Me o ti Bats'i podcast, este, li' oyotik. Lavi. Xkal, oy laval avi jlikel to no'ox, ta nax to no'ox laval yu'un k'alal ti jelavestik ti k'usi k'opetik ta kaxlan k'op chketestik ta jbats'i k'optike. Chkaltik ti muyuk', ali', muyuk' ta jk'optik. Tsk'an buch'utik ch-abtejik sventa kaltik yu'un traducción, interpretación, tsk'an sutuk, ta más ba xchi'in ta lo'il statamol, smeme'el, syaya, smuk'tot. Ja' to ta jchantik tal epal k'opetik ti sna'ik stukik ti totil me'iletike, a'okotik ti jach' ch'ielukutike, ep xa k'usi ch'ay ku'untike. K'alal ti jk'an ti jelavestik ti k'op xkaltik ta kaxlan k'op, chkelavestik ta jk'optik. Mu'yuk xa bu jtabetik sjam, ti jeltik xa batel ti jk'optik jtuktike. K'usi no'oxe ja' chkaltik ti taki jchi'intik ti lo'il ti jtatamol jmebetike, ti jtot jme'tike, buch'utik te nakajtik ta jujun paraje, comunidad, ejido, butike. Oy me te', te sna'ojik stukik, mu'yuk bu ch'ayem, ja' no'ox ti o'kotik nijlok' xa batele, xch'ay xa ti jk'optike. O bak'intike ta jkaptik, ta jvots'tik ta kaxlan k'op. Bueno, k'u cha' ta nax to, kapal vots' xa chijk'opoj. Buenas tardes, amigos y amigas, k'u xa'elanik, me xie, pues bak'intike pues te k'an xa tsots nopel me ta melel ja' yech k'an chik'opojotik me chik'opoj ta jk'optike. A no'ox yech obi, pues yo chkalone. Pues jbel cha'bel no'ox laj komonta xi li k'ope. Chabanuk me avo'nton, jchi'iltaktik, bu oyoxuk, nopol namal balamil, ti jsa'tik ti jtalel jkuxlejaltik, jkuxlejaltik ta sba balamile, jsa'tik ti jve'eltike. A no'ox yech, junuk me avo'nton che, jchi'iltaktik, tseb keremetik. Vicky. Ja' no'ox, ja' xa no'ox uk, ja' no'ox li k'u cha'al oy k'oxetik xkaltike, laj jchanubtastik ta jk'optik, laj jk'opontik ta jk'optik. Lek tsots sk'oplal xkaltik ta xchanik uk li kaxlan k'ope. Tsots sk'oplal, ma'uk ali k'u no'ox xkaltik. Lek un laj jchanubtastik, ja' no'ox mu ya'uk kiktatik ali sk'oponeltik, jk'opontik ta jk'optik xkaltik une. Tsots melol. Oy ep ta tos k'u cha'al xa kaltik lom lavi'e. Y ja'tik xa no'ox ya'al chka'i uk, chlaj xa li jabile, chtal k'inetik xa, junuk, a junuk me avuch'ike, xapak' ach'utik me avuch'ike. Mu me atuk no'ox xave'. Xa'ik'vanik tom. Me mu xa bu jk'opon jbatik lavi jabile, mu xa bu lok' ach' lo'ile, mu ta jk'opon jbatik ach' jabil. Xtal jabil k'al jun utik ech'el. P'iso me abaik te ve'el, p'iso me abaik te uch'bajel. Pues lek che, Margarita, Vicky, pues kolaval. Pues li' oyotik ta ach' ta k'op ta lo'il ta stojol ti podcast, ti Bats'i podcast Alo Me, y pues ja' yechuk che, jchi'iltaktik, mo te yava'ik ti lo'il k'op, ti k'opkotik lok' ayan ti lo'il, bats'i kolaval. Pues te oyoxuke, k'u cha'al chkapax k'onoxe, pues li' toke che makal chkom sk'oplal li jlo'iltike.